ܩܘܕܫܐ ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܕܝܬܘܢ ܒܚܝܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ، ܝܥܢܝ ܕܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ، ܟܕ ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܘܨܠܘܝܐ ܝܘܢ ܕܡܪܝܐ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܗܝܪܢܘܟܘܢ، ܕܐܟܝ ܕܐܘܦ ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܛܠܒܢ، ܒܛܠܒܢ ܡܢܘܟܘܢ ܕܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܗܡܫܐ ܨܠܝܬܘܢ ܒܘܬ ܕܝܝ، ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܗܝܪܢܝ ܓܘ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܒܥܒܕܐ ܝܘܢ، ܗܡܫܐ ܗܘܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܗ ܩܕܝܫܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܠܒܬ ܠܐ ܝܘܢ ܥܒܕܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܠܐ ܗܪ ܡܟܡܘܠܐ ܝܘܢ ܠܡܙܡܘܪܐ ܕ119، ܐܝܢܝ ܕܓܘܝܓܚ ܒܝܗ ܡܢ ܐܬܘܬܐ ܕܐܠܦ، ܐܚܪܝܬܐ ܕܥܒܝܕܐ ܗܘܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܡܢ ܐܬܘܬܐ ܕܣܡܟܬ، 60، ܝܥܢܝ قطعة 60، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، 60. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܫܪܚ ܒܕܗܝ قطعة ܐܚܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܕܗܘ ܒܝܬܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܒܝܬܐ ܕܥܝܢ، ܝܥܢܝ ܥܝܢ ܝܠܗ 70. ܘܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܗܘܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ، ܗܡܫܐ ܡܘܕܝܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܙܡܘܪܐ ܒܘܫ ܝܪܝܟܐ ܓܘ ܟܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܝܬܢ ܒܠܟܐ، ܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܐܡܝܪܢ، 176 آيات ܝܢ verses ܕܝܢܐ ܓܘܗ. ܐܕܝܘܡ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܒܝܬܐ ܝܢ قطعة ܕܥܝܢ. ܐܝܢܝ ܕܡܢܘܟܘܢ ܕܐܝܬ ܠܗ ܥܡܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܪܒܐ ܒܚܕܢ ܩܕ ܗܡܫܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܚܕ ܒܘܪܟܬܐ ܩܐ ܟܠܢ ܩܕ ܗܘܐ ܒܐܝܕܢ ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܩܕ ܩܪܚ ܠܗ. ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܓܪܒܢ، ܐܡܪܚ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܘܚܒܛܢ ܒܝܗ ܠܫܢܐ ܚܕܬܐ ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ Arabic ܝܢ English، ܐܝܟ ܕܣܢܝܩܘܬܐ ܐܝܬܢ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܥܝܢ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ121 ܘܗܠ 128. ܝܥܢܝ ܡܙܡܘܪܐ ܕ119، ܓܪܓܐ ܕ121 ܗܠ 128. ܐܗܐ ܝܠܗ ܒܝܬܐ ܝܢ قطعة ܕܥܝܢ. ܘܥܝܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܐܬܘܬ̈ܐ ܕܝܢ ܝܠܗ 70 ܡܢܝܢܐ ܕܝܗ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܫܪܘܝܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ؟ ܒܬ ܝܗܒܢ ܚܕ، ܐܡܪܚ ܚܕ ܫܪܝܬܐ، ܚܕ مقدمة، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܚܕ introduction ܟܪܝܐ ܒܣ ܕܐܗܐ قطعة ܝܢ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ، ܝܠܗ ܩܕ، ܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܚܙܚ ܓܘ ܟܠܗ ܐܢܐ ܒܬ̈ܐ ܡܢ ܐܠܦ ܘܗܠ ܣܡܟܬ، ܗܡܫܐ ܒܬ ܚܙܚ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܕ ܝܠܗ ܟܡܐ ܚܘܒܐ ܓܘܪܐ ܐܝܬ ܠܗ ܩܐ ܬܡܡܬܐ ܕܢܡܘܣܐ ܕܡܪܝܐ، ܝܥܢܝ شريعة ܕܐܠܗܐ، ܝܢ commandments ܕܐܠܗܐ، ܝܢ law ܕܐܠܗܐ. ܗܡܫܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗܘܢ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܟܠܗ ܡܙܡܘܪ̈ܐ، ܐܦܢ ܐܝܟ ܕܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܝܪܢ ܥܒܝܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܝܩܘܝ̈ܬܐ ܘܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܗܡܫܐ ܩܕ ܒܢܝܐ ܝܠܗ ܠܢܡܘܣܐ ܕܡܪܝܐ، ܠشريعة ܕܡܪܝܐ. ܘܓܘ ܕܐܢܝ ܓܪ̈ܓܐ ܕܡܢ 121 ܗܠ 128، ܩܕ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܒܝܬܐ ܕܥܝܢ، ܒܬ ܚܙܚ ܟܡܐ dedication ܐܝܬ ܠܗ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܩܐ ܢܡܘܣܐ ܕܐܠܗܐ، ܟܡܐ ܟܠܗ ܡܢܕܝ ܕܝܗ ܡܘܬܒܐ ܝܠܗ ܥܠ ܗܝܒܝ ܕܐܝܬ ܠܗ ܒܡܪܝܐ. ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܩܕ ܗܘ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܦܢ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܐܢܘܬܐ، ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ عدالة، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܓܘ justice ܒܚܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܩܕ ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܗܝܪܢܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܘܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܓܪ̈ܓܐ ܕܡܢ 121 ܗܠ 128 ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܬ ܐܬܚ ܗܠܒܬ ܒܟܪܝܘܬܐ ܓܘܗ، ܩܕ ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܢ ܕܘܠܬܐ، ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܟܠܗ ܚܘܫܒܢܐ ܠܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܡܘܬܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܐ ܝܢܐ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܘܡܢ ܡܢܕܝ ܕܗܘܝ ܠܗ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܓܘ ܗܡܙܡܬܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܐܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܚܘܫܒܢܝ ܙܒܠܐ ܩܕ ܡܨܢ ܩܢܢ ܠܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܓܪ̈ܓܐ ܕܡܢ 121 ܗܠ 128 ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܠܗܐ interfere ܥܒܕ، تدخل ܥܒܕ، ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܩܕ ܦܪܩ ܠܗ ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܝܗ. ܘܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ، ܡܫܪܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، confirm ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܟܡܐ ܝܗܘܐ ܚܝܠܢܐ ܩܕ ܘܩܬܗ ܒܕܐܢܝ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܘܗܝܟ ܥܕܢܐ ܫܝܫܬܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢܗ ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬܐ ܕܥܒܪ ܗܘܐ. So ܒܟܪܝܘܬܐ ܒܫܪܢ ܠܕܐܢܝ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܗܕܝܐ، ܠܕܐܢܝ ܒܬ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ. ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܦܪܩܚ ܠܗ ܡܙܡܘܪܐ ܕ119 ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܘܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ ܩܐ ܟܠܢ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܨܢ ܐܚܪܢܐ ܥܒܪܢ ܓܘ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ121 ܗܠ 123، ܐܢ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܩܡ ܥܝܢܘܟܘܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܚܢܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܟܣܠܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ، ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ؟ ܐܡܪܐ: ܥܒܕ ܕܝܢܐ ܘܙܕܝܩܘܬܐ، ܥܒܕ ܕܝܢܐ ܘܙܕܝܩܘܬܐ، ܠܐ ܬܫܒܘܩܝܢ ܒܐܝܕ̈ܝ ܛܠܘܡ̈ܐ. ܐܢ ܦܫܩܢ ܐܗܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܒܕ ܕܝܢܐ ܘܙܕܝܩܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܐܠܗܐ ܕܟܐ ܥܒܕ ܕܝܘܢ ܚܩ ܘܙܕܝܩܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܓܗ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܥܪܒܝܬ ܘܓܘ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝܬ ܘܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܝܣ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ ܒܐܬܝܐ ܦܘܫܩܗ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: قد عملت حقا وعدلا، لا تتركني إلى ظالمي. ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܘ ܒܓܢܗ ܥܒܕ ܠܗ ܐܗܐ ܟܐܢܘܬܐ، ܐܗܐ justice. ܝܥܢܝ ܐܘܦ ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܝܣ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: I have done justice and righteous. I have done justice and righteous. So ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܐܪܡܝܐ ܥܒܕ ܕܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܬ ܝܐ ܐܠܗܐ ܟܐ ܥܒܕܬ ܕܝܘܢ، ܟܐ ܥܒܕܬ ܙܕܝܩܘܬܐ. ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܘܬ ܓܢܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܦܠܚ ܠܝ ܐܡܪܚ ܗܝ ܟܐܢܘܬܐ، ܗܝ ܗܩܘܬܐ، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܘܦ، ܐܡܪܚ، ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ just ܓܘ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܠܐ ܣܦܬ ܠܝ ܒܐܝܕܐ ܕܕܫܡܢ̈ܐ ܕܝܝ، ܝܢ ܒܐܝܕܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܠܝܘܨܐ ܐܠܝ. ܓܘ ܕܐܢܝ verses، ܓܘ ܕܐܗܐ verse ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ121 ܗܠ 123، ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܕ ܡܢܕܪܫ ܓܫܩ ܠܐܠܗܐ ܘܗܝ ܒܒܪܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ trust ܐܝܬܠܗ ܒܐܠܗܐ. ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܦܠܚ ܠܝ ܪܒܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܪܒܐ ܒܟܐܢܘܬܐ، ܘܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ ܩܕ ܚܡܝ ܠܗ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܪܘܒܐ ܝܢܐ ܩܕ ܡܝܬܝ ܙܠܘܡܝܐ ܐܠܗ. ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܬ ܓܫܩܚ ܒܠܟܐ ܒܬ ܐܡܪܚ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܓܢܗ ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܟܐܢܐ ܘܝܠܗ ܨܦܝܝ ܘܥܒܕ عدالة، ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܡܬܘܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ ܗܠ ܕܗܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܠܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ. ܗܘ ܚܛܪܓܡ ܝܠܗ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܠܗܐ ܝܠܗ عادل ܓܘ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ just ܓܘ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܘ righteousness، ܗܝ ܙܕܝܩܘܬܐ ܗܡܫܐ ܡܢ ܟܣܠܗ ܝܠܗ. ܐܚܟܝ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܐ ܐܡܪ ܩܐ ܡܪܝܐ ܘܩܐ ܟܠܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܘܪ̈ܚܬܘܟ، فرائض ܕܝܘܟ، شرائع ܕܝܘܟ، ܢܡܘܣܐ ܕܝܘܟ ܩܡ ܬܡܡܢ ܠܗܘܢ. So ܐܢܐ ܓܘܪܒ ܠܝ ܘܒܥܒܕܐ ܝܘܢ ܗܡܫܐ ܗܝ ܟܐܢܘܬܐ، ܗܝ ܙܕܝܩܘܬܐ. ܐܢܬ ܗܕܝܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܕܝܘܬ ܝܬܝܒܐ ܓܘ ܟܘܪܣܝܘܟ، ܓܘ ܫܡܝܐ ܕܫܡܝܐ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܕܝܢܐ ܟܐܢܐ، ܕܐܝܬܢ ܟܠܗ ܟܐܢܘܬܐ، ܟܠܗ righteousness ܝܠܗ ܟܣܠܘܟ. ܐܢܬ ܓܫܩ ܐܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܓܫܩ ܐܠܝ ܘܓܫܩ ܠܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܓܪܘܒܐ ܩܕ ܙܠܡܝ ܠܝ ܘܦܪܩ ܠܝ. ܐܢܐ ܪ̈ܚܡܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܢܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܠܐ ܣܦܬ ܠܝ ܒܐܝܕܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܠܝܘܨܐ ܐܠܝ. ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ122، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ: ܒܣܡ ܠܥܒܕܟ ܛܒ̈ܬܐ، ܠܐ ܢܥܫܩܘܢܢܝ ܫܒܗܪ̈ܢܐ. ܝܥܢܝ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܒܘܩ ܠܗ، ܡܠܝ ܠܗ ܐܡܪܚ ܠܪܝܓܘܟ بخيرات، ܩܕ ܡܘܕܝ ܘܩܕ ܠܐ ܩܝܡܝ ܕܪܩܘܒܠܝ ܝܢ ܪܝܡܝ ܥܠܝ ܘܠܐ ܙܠܡܝ ܠܝ ܫܒܗܪ̈ܢܐ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܬܢ ܒܐܡܪܢ ܩܕ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝܬ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: كن ضامنا لعبدك للخير، لكي لا يتجبر علي المستكبرون. ܝܥܢܝ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܚ، ܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܬ ܐܗܘܠܬܝ. ܫܒܘܩ ܡܬܢ ܗܕܟܐ ܒܦܫܝܛܘܬܐ. ܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܬ ܐܗܘܠܬܝ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܟܣܠܘܟ ܗܘܢ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܗܡܫܐ ܚܝܢ ܓܘ ܢܡܘܣܐ ܕܝܘܟ. ܐܝܢܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܓܫܩ، ܓܫܩ. ܐܢܬ ܥܝܢܘܟ ܝܢܐ ܦܬܝܚܐ ܒܟܠ ܕܘܟܐ. ܓܫܩ ܠܚܕܪ̈ܘܢܝ. ܚܙܝ ܠܕܐܢܝ ܕܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܒܙܠܡܐ ܐܠܝ. ܒܙܠܡܐ ܝܢܐ ܐܠܝ ܠܐ ܒܟܐܢܘܬܐ. ܒܙܠܡܐ ܝܢܐ ܐܠܝ ܠܐ ܒܗܩܘܬܐ. ܐܝܟ ܕܐܘܦ ܡܪܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܪܚ ܒܕܝܢܐ ܗܘܐ ܠܐ ܒܟܐܢܘܬܐ. ܡܚܝ ܠܗܘܢ ܓܘ ܦܬܘܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܩܡܘ ܩܡ ܡܚܝܬ ܠܝ؟ ܩܡܘ ܩܡ ܡܚܝܬ ܠܝ؟ So ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܐܘܦ ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܡܗܘܡܢܐ، ܝܢ ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܡܗܘܡܢܬܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܗܡܫܐ ܩܕ ܒܬ ܗܘܝ ܚܕܪ̈ܘܢܢ، ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܓܘ ܦܬܢ، ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܪܚܨܢ، ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܢ ܝܡܝܢܢ، ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܢ ܣܡܠܢ، ܩܕ ܗܡܫܐ ܒܬ ܓܪܒܝ ܩܕ ܡܢܦܠܝ ܠܢ. So ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܛܠܒܐ ܘܡܠܘܦܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܘܩܐ ܕܝܝ؟ ܝܠܗ ܩܕ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܢܬ ܗܘܝ ضامن، ܝܥܢܝ ܐܢܬ ܗܘܝ حامي، ܗܘܝ ܢܛܘܪܐ، ܫܒܘܩ ܡܬܢܐ ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ. ܝܥܢܝ ܗܘܝ ܚܡܝܢܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܝܥܢܝ ܣܢܘܕ ܠܝ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܗܘܠܬ̈ܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܩܝܡܐ ܥܠܝ ܪܒܐ ܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܘܡܝܘܝܐ ܝܢܐ ܙܠܘܡܝܐ ܥܠܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܝܡܢ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܟܠܢ، ܩܕ ܟܡܐ ܡܓܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ trust، ܐܗܐ ܒܒܪܘܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܐܠܗܐ. So ܒܬ ܒܩܪܢ ܓܢܝ، ܒܬ ܒܩܪܢ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܝܐ ܪܒ، ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܢ ܗܝ ܒܒܪܘܬܐ ܒܐܠܗܐ؟ ܐܝܬܠܢ ܗܝ trust ܒܐܠܗܐ ܝܢ ܠܝܬܠܢ ܗܝ trust ܒܐܠܗܐ؟ ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܙܒܢ̈ܐ ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܓܘܗ، ܠܝܬ ܚܕ ܡܢܢ ܕܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܒܝܬܐ، ܚܕ apartment ܝܠܗ ܝܢ ܚܕ villa ܝܠܗ ܝܢ ܡܘܕܝ ܕܝܠܗ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܓܢܗ ܐܝܬ ܠܗ insurance company. ܝܥܢܝ ܚܕ ܝܠܗ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܩܐ alarm ܝܠܗ، ܩܐ ܩܝܘܕܐ ܝܠܗ، ܩܐ ܓܢܒܘܬܐ ܝܠܗ، ܩܐ ܬܠܚܬܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܐܢ ܚܕ damage ܗܘܐ ܠܗ ܠܒܝܬܐ، ܩܕ ܗܝ insurance company، ܗܝ شركة الضمان ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܩܕ ܐܢ ܩܘܡ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܒܝܬܘܟ، ܐܢ ܓܢܘ ܠܗܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢ ܓܘ ܒܝܬܘܟ ܝܢ ܡܢ ܓܘ ܒܝܬܟ، ܗܝ insurance company ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܘܩܐ ܕܝܟ؟ ܒܬ ܡܕܥܪܝ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܬܠܝܩܐ، ܝܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܚܘܙܕܓܐ ܝܢ damage ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠ ܒܝܬܐ ܕܝܘܟ. ܝܐ ܪܒ، ܐܢ ܚܝܢ ܪܘܚܢܝܐ ܡܘܕܝ، ܥܒܝܕܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ insurance ܩܐ ܓܢܢ ܠܘܬ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܢ ܠܐ؟ ܚܝܢ ܝܘܚ ܥܒܝܕܐ guarantee ܒܐܝܕܐ ܕܡܪܝܐ ܝܢ ܠܐ؟ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܢ ܗܝ insurance ܓܢܒܪܬܐ ܘܚܝܠܢܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܟܐ ܦܠܚ ܒܝܗ. ܠܐ insurance ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، Verisure ܝܠܗ ܟܣܠܢ ܐܝܬܠܢ ܘSector ܝܠܗ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܛܥܘܝܐ ܒܬܪ ܕܐܢܝ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ materials، ܩܕ ܒܝܬܐ ܒܬ ܬܠܚ ܒܬ ܦܐܫ ܒܢܝܐ، ܙܘܙ̈ܘܟ ܒܬ ܓܢܒܝ ܠܗܘܢ، ܒܬ ܡܕܥܪ، compensate ܒܬ ܥܒܕܝ ܩܐ ܕܝܘܟ، تعويض ܒܬ ܥܒܕܝ ܩܐ ܕܝܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܚܝ̈ܝ ܘܚܝܘܟ ܘܚܝܟܝ ܬܠܝܩ ܠܗܘܢ ܘܢܦܠ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕܐ ܕܣܛܢܐ، ܘܬܠܝܩ ܠܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܝ̈ܐ، ܝܐ ܪܒ، ܡܢܝ ܒܬ ܦܪܥ ܠܢ؟ ܡܢܝ ܒܬ ܥܒܕ تعويض ܩܐ ܕܝܢ؟ ܠܝܬܢ ܚܕ ܕܥܒܕ compensate ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܐ ܕܝܢ ܟܠܢ، ܩܕ ܥܒܕ تعويض ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܐܢ ܚܝܢ ܬܠܝܩ ܠܗܘܢ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܕܡܗ ܬܘܦܚ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕخلاص ܕܝܢ، ܘܒܩܪܝܢ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܝܘܡܐ ܩܕ ܐܬܐ ܥܒܕ ܦܘܪܩܢܐ ܘخلاص ܩܐ ܓܢܬܐ ܕܝܢ. ܐܠܗܐ ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܩܕ ܕܥܪܝ ܚܛܝ̈ܐ ܠܓܒܐ ܕܝܗ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܟ ܕܥܒܕܚ insurance ܩܐ ܒܬܢ، ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܥܒܕܚ insurance ܩܐ ܚܝ̈ܢ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܝܕܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ ܐܢ ܟܠܗ ܥܠܡܐ ܩܢܐ ܘܓܢܗ ܚܣܪ؟ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܚܝܘܬܢ guarantee ܥܒܕ ܠܗ ܐܠܗܐ، ܠܐ ܐܚܢܢ ܓܢܢ. ܐܝܟ ܕܘܝܕ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ، ܗܘܝ ܙܡܢ ܩܐ ܚܝܘܬܝ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܗܕܟ ܗܘܚ ܒܛܠܒܐ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ123 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܥܝܢܝ ܣܟܠܝ ܠܦܘܪܩܢܘܟ ܘܠܡܡܪܐ ܕܙܕܝܩܘܬܘܟ. ܥܝܢܝ ܣܦܪܘܢ ܠܦܘܪܩܢܐ ܕܝܘܟ ܘܠܡܡܪܐ ܕܙܕܝܩܘܬܘܟ. ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، كلت عيناي شوقا إلى خلاصك وإلى قول برك. 123. My eyes fail from seeking your salvation and your righteous words. Word. ܝܥܢܝ، ܒܥܝܢ ܩܕ ܠܐܟܐ ܡܚܙܝܢ ܩܕ، ܘܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܕ ܡܚܙܐ ܩܐ ܕܝܢ ܟܡܐ ܝܗܘܐ ܒܒܪܘܬܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܚܝܠܢܬܐ ܒܐܠܗܐ. ܥܝܢܝ ܣܟܠܝ ܠܦܘܪܩܢܘܟ ܘܠܡܡܪܐ ܕܙܕܝܩܘܬܘܟ. ܥܝܢܝ، ܥܝܢܬܝ ܝܐ ܡܪܝܐ ܗܡܫܐ، ܟܫܝܚ ܠܗܘܢ ܥܝܢܝ. ܟܫܝܚ ܠܗܘܢ ܥܝܢܐ ܕܕܘܝܕ ܡܢ ܨܠܘܬܐ. ܟܫܝܚ ܠܗܘܢ ܥܝܢܐ ܕܕܘܝܕ ܡܢ ܩܪܝܬܐ ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܟܫܝܚ ܠܗܘܢ ܥܝܢܐ ܕܕܘܝܕ ܡܢ ܒܛܠܒܐ ܡܢ ܪ̈ܚܡܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܟܐ ܟܫܚܝ ܥܝܢܢ ܐܝܡܢ ܕܩܪܚ. ܟܐ ܟܫܚܝ ܥܝܢܢ ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܐܗܘܠܬܐ ܕܟܬܘܢ. ܟܐ ܟܫܚܝ ܥܝܢܢ ܐܝܡܢ ܕܗܘܚ ܦܪܦܘܠܐ ܒܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܕܟܘܪܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܥܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܟܐ ܟܫܚܝ. ܥܝܢܐ ܕܡܪܝܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܟܐ ܟܫܚܝ، ܣܒܒ ܗܡܫܐ he is watching over you. ܝܠܗ ܗܡܫܐ ܓܫܘܩܐ ܥܠܘܟ ܘܥܠܟܝ. ܘܒܚܙܝܘܟܘܢ ܝܠܗ، ܘܒܚܙܝܢ ܝܠܗ. ܗܡܫܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܛܠܒܐ ܝܘܬ، ܘܐܝܡܢ ܕܠܐ ܝܘܬ ܒܛܠܒܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܝܟܐ ܝܘܬ ܘܨܠܘܝܐ ܝܘܬ، ܝܢ ܐܝܡܢ ܕܨܠܘܝܐ ܝܘܬ ܘܕܡܝܟܐ ܝܘܬ، ܒܬ ܚܙܝܬ ܕܐܠܗܐ ܗܡܫܐ ܝܠܗ ܬܡܐ. So ܥܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܟܝܡܝ. ܐܠܐ ܥܝܢܐ ܕܝܢ ܟܐ ܟܫܚܝ. ܕܟܘܪܘܢ، ܡܪܢ ܡܘ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܘܗܝ؟ ܩܘܡܘܢ ܨܠܝܡܘܢ ܨܠܘܬܐ. ܪܘܚܐ ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܐܝܢܐ ܦܓܪܐ ܙܒܘܢ ܝܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܐܡܝܪܗ ܩܐ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ، ܫܡܥܘܢ، ܠܐ ܡܨܝ ܠܘܟ ܚܕܐ ܣܥܬ ܥܒܕܬ ܫܗܪܬܐ ܡܢܝ؟ ܣܒܒ ܥܝܢܝ̈ܗܝ ܐܡܪܐ ܝܘܩܪܢܐ ܝܗܘܐ، ܒܛܠܝܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܥܝܢܝ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܢܐ ܒܣܦܪܐ ܝܘܢ ܠܕܗܘ ܦܘܪܦܠܐ ܘܒܣܦܪܐ ܝܘܢ ܠܕܗܘ salvation، ܕܗܘ خلاص ܩܕ ܐܬܝ ܒܬ ܝܗܒܬ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ قول برك، ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، your righteous word، ܗܢܘ ܕܝܢ، ܗܡܙܡܬܐ ܕܝܘܟ، ܟܐܢܘܬܐ ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܘܟ. So ܠܐܟܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܡܪܘܫܢ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܩܘܠ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܩܕ ܟܐ ܡܚܙܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ ܒܘܬ ܚܘܒܐ ܘܒܘܬ عدالة ܕܝܗ، ܒܘܬ ܟܐܢܘܬܐ، ܒܘܬ justice ܕܝܗ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܟܐ ܙܕܥܝ ܡܢܗ ܘܣܓܕܝ ܠܗ. ܘܐܢܝ وعود، ܐܢܝ ܩܘܠ̈ܐ، ܐܢܝ promises، ܐܝܢܐ ܟܠܗ ܐܝܡܢ ܕܩܪܬ ܠܗܘܢ ܒܬ ܡܫܟܚܬ ܠܗܘܢ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܕܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܡܗܘܡܢܐ، ܟܐ ܨܠܐ، ܛܠܒ، ܟܐ ܦܪܦܠ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܣܩܕ. ܨܠܝܡܘܢ ܘܠܐ ܣܩܕܝܬܘܢ، ܡܪܢ ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ. ܣܒܒ ܩܘܠ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܝܢܐ ܫܪܝܪ̈ܐ. ܐܢܐ ܒܠܟܐ ܒܬ ܕܓܠܢ، ܐܢܬ ܒܬ ܕܓܠܬ، ܚܕ ܥܠ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܕܓܠܚ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܕܓܠ ܐܠܢ. ܗܡܙܡܢ ܕܝܗ ܕܐܡܝܪܐ ܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܗܡܙܡܢ ܕܝܗ ܕܐܡܝܪܐ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܗܘܝܡܘܢ ܚܬܪܓܡ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܫܪܝܪܬܐ ܝܠܗ، ܘܗܝܟ ܥܕܢܐ ܡܪܝܐ ܠܐ ܦܠܛ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܝܗ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܪܢܫܐ ܕܓܠܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܗܩܝ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܛܒܩܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܟܡܠܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܬܘܡܡܐ، ܒܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ، ܘܐܬܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܕܝܗ، ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ، ܘܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܘܒܬ ܗܘܐ. ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܘܒܬ ܗܘܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܘܠ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܝܢܐ ܫܪܝܪ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܓܪܓܐ 124 ܗܠ 128، 124 ܗܠ 128، ܥܒܕ ܠܥܒܕܟ ܐܝܟ ܪ̈ܚܡܝܟ ܘܐܠܦܝܢܝ ܢܡܘܣܟ. ܠܐܟܐ ܕܘܣ ܝܠܗ ܦܘܫܩܐ ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ ܙܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܥܪܒܝܐ، اعمل مع عبدك حسب رحمتك، وفرقني فرائضك. ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܪܓܐ، ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ ܩܕ ܡܚܙܐ ܡܢܗ ܪ̈ܚܡܐ، ܝܥܢܝ ܦܠܚ ܡܢܗ ܒܪ̈ܚܡܐ. ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܩܕܡ ܐܬܢ ܓܘ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܘ ܚܕܬܐ ܒܬ ܩܪܚ ܠܗܘܢ ܐܝܡܢ ܚܙܚ ܐܢܫ̈ܐ ܣܡܝ̈ܐ ܘܣܢܝܩܘܬܐ ܕܡܪܢ، ܣܢܝܩܘܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܐܝܡܢ ܕܐܬܝ ܗܘܘ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܗܡܫܐ ܝܐ ܡܪܢ، ܪ̈ܚܡܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ، ܥܒܘܕ ܪ̈ܚܡܐ. ܡܪܚܡ ܥܠܝ، ܝܐ ܝܫܘܥ ܢܨܪܝܐ، ܡܪܚܡ ܥܠܝ. So ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܕܐ ܡܠܬ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܗܡܫܐ ܝܠܝܦܐ ܝܢܐ ܩܕ ܗܡܫܐ ܪ̈ܚܡܐ ܛܠܒܝ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܐܝܡܢ ܕܗܡܫܐ ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܪܝܐ، ܘܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܘܐܚܪܝܐ ܛܠܒܚ ܠܗ، ܡܪܚܡ ܥܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܐܝܟ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܟܠܝܐ ܓܘ ܗܝܟܠܐ، ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕܗܝܟܠܐ ܡܚܝܐ ܓܘ ܣܕܪܗ، ܐܡܪܐ ܡܪܚܡ ܥܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܣܒܒ ܚܛܝܐ ܝܘܢ. ܡܪܚܡ ܥܠܝ ܝܐ ܐܠܗܐ، ܚܛܝܐ ܝܘܢ. ܐܢܬ ܗܡܫܐ ܛܠܘܒ ܪ̈ܚܡܐ. ܗܡܫܐ ܛܠܘܒ ܪ̈ܚܡܐ. ܛܠܘܒ ܪ̈ܚܡܐ. ܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܫܒܘܩ ܠܗܘܢ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܣܦܝ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕܐ ܕܐܠܗܐ، ܛܠܘܒ ܪ̈ܚܡܐ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܐܠܗܢ ܡܪܚܡܢܐ ܝܠܗ، ܘܩܡ ܡܠܦ ܠܢ ܩܕ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܗܘܚ ܡܪ̈ܚܡܢܐ. ܗܘܝܡܘܢ ܡܪ̈ܚܡܢܐ ܕܐܟܝ ܕܒܒܘܟܘܢ ܝܠܗ ܡܪܚܡܢܐ. So ܛܠܘܒ ܪ̈ܚܡܐ. ܐܝ ܚܪܬܐ ܐܡܘܪ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܢܐ ܣܦܘܝܐ ܝܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܐܝܕܘܟ. ܐܢ ܐܝܬܠܘܟ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܐܢ ܐܝܬܠܘܟ ܒܢܬ̈ܐ، ܐܢ ܐܝܬܠܘܟ ܥܕܬܐ، ܐܢ ܐܝܬܠܘܟ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܣܦܘܝܐ ܝܘܢ ܒܐܝܕܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܫܒܘܩ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕܐ ܕܡܪܝܐ. So ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܠܘܚ ܡܢܝ ܒܪ̈ܚܡܐ. ܘܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܙܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܒܘܕ ܐܝܟ ܪ̈ܚܡܝܟ ܘܐܠܦܝܢܝ ܢܡܘܣܟ. ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ wisdom، ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܦܪܡܝܬܐ، فهم ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ، and teach me your statutes، ܝܥܢܝ ܡܠܦ ܠܝ ܐܘܪ̈ܚܬܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ. So ܠܐܟܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܪ̈ܚܡܐ ܕܝܠܗ ܒܛܠܒܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܕ ܡܪܝܐ ܗܘܐ ܦܠܚ ܡܢܗ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗ ܝܕܥܬܐ، ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗ ܗܝ ܦܪܡܝܬܐ، ܩܕ ܡܚܙܐ ܒܚܦܨܠܗ ܝܢ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܟܡܐ ܐܠܗܐ ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܡܢܗ، ܟܡܐ ܐܠܗܐ ܦܠܚܐ ܝܠܗ ܡܢܗ. ܬܟܘܪܘܢ ܫܠܝܡܘܢ ܡܠܟܐ، ܒܪܘܢܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܗ ܡܪܝܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܡܘ ܒܥܝܬ ܩܕ ܐܢܐ ܝܗܒܢ ܩܐ ܕܝܘܟ ܒܚܦܨܠܗ؟ ܐܠܗܐ ܩܡ ܡܚܒ ܠܗ ܩܐ ܫܠܝܡܘܢ ܡܠܟܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܛܠܒ ܠܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܐܡܝܪܗ ܗܒܠܝ ܥܩܠܕܪܘܬܐ، ܗܒܠܝ ܚܟܡܬܐ، ܗܒܠܝ wisdom. So ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܙܐ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܟܡܐ ܕܗܘܚ ܦܪܡܝܢ̈ܐ، ܟܡܐ ܕܝܘܚ ܦܪܡܝܢ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܡܫܐ ܝܕܥܚ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܟܡܐ ܕܝܘܚ ܦܪܡܝܢ̈ܐ ܝܘܚ ܢܙܢ̈ܐ. ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܕܥܚ. ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘܘܟܘܢ. ܐܢ ܒܥܝܚ ܦܪܡܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܘܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܕܥܚ ܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܕܗܡܢ ܒܬ ܩܒܠ ܦܪܡܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. So ܐܚܢܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ ܦܪܡܝܬܐ ܡܪܝܐ ܝܗܒܠܢ. ܦܪܡܝܬܐ ܓܘ ܟܠܗ ܫܘܠܢ̈ܢ. ܦܪܡܝܬܐ ܕܦܠܚܚ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܦܪܡܝܬܐ ܕܦܠܚܚ ܓܘ ܡܠܬ. ܦܪܡܝܬܐ ܓܘܪܐ ܒܟܬܐ ܦܠܚܝ ܓܘ ܒܝܬܘܬܐ، ܕܚ ܡܩܝܡܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ. ܐܗܐ ܥܩܠܕܪܘܬܐ، ܐܗܐ wisdom. ܚܙܝܡܘܢ، ܚܩܪܐ ܐܘܦ ܡܠܟܬܐ ܕܬܝܡܢܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܚܒܫܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܬܦܩܐ ܗܘܐ ܒܫܠܝܡܘܢ ܩܫܡܐ ܗܘܐ ܠܚܟܡܬܐ ܕܝܗ. ܐܠܗܐ ܒܬ ܝܗܒܠܘܟ ܦܪܡܝܬܐ، ܠܐ ܦܪܡܝܬܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܗܐ؟ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩ̈ܐ ܕܐܗܐ ܦܪܡܝܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܐܗܐ ܦܪܡܝܬܐ ܕܕܘܢܝܐ ܕܘܓܠܐ ܝܠܗ، ܥܠܕܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܣܢܝܩܐ ܝܘܬ ܗܝ ܦܪܡܝܬܐ ܕܡܢ ܫܡܝܐ ܐܬܝܐ، ܐܢ ܥܡܝ ܝܢܐ، ܗܝ ܡܘܗܒܬܐ ܕܐܬܝܐ ܡܢ ܫܡܝܐ، ܗܝ ܚܠܥܬ ܕܐܬܝܐ ܡܢ ܫܡܝܐ، ܗܝ gift ܕܐܬܝܐ ܡܢ ܫܡܝܐ ܩܕ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟ ܡܪܝܐ. ܗܝ ܦܪܡܝܬܐ، ܐܢܬ ܠܕܐܝܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܬ. ܗܝ ܦܪܡܝܬܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܡܢܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܠܘܟܘܢ ܗܡܫܐ، ܕܝܗܒܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝܕ̈ܗ، ܬܠܡܝܕ̈ܐ ܨܝܕ̈ܐ ܦܫܝܛ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܚܟܝܡ̈ܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܟܪܘܙܐ ܘܡܠܘܦܐ. ܐܚܢܢ ܠܕܐܝ ܚܟܡܬܐ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܕܐܢ ܓܪܓܐ ܐܚܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܓܪܓܐ ܕ125، ܒܐܡܪܐ ܥܒܕܟ ܐܢܐ ܣܟܠܝܢܝ ܐܕܥ ܣܗܕܘܬܟ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܪܓܘܟ، ܡܕܥ ܠܝ ܣܗܕܘܝܬ̈ܐ ܕܝܘܟ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ عبدك أنا، فهمني فأعرف شهاداتك. ܝܥܢܝ ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܕܐܢܐ ܓܪ̈ܓܐ ܕܡܢ 121 ܠ128، ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܪܓܘܟ، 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 ܪܓܘܟ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܩܕ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܗܡܫܐ ܐܚܢܢ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܕܐܡܪܚ ܝܘܚ ܪ̈ܓܘܬܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܪ̈ܓܘܬܘܟ ܝܘܚ، ܪ̈ܓܘܬܘܟ ܝܘܚ، ܘܬ ܥܡܢ ܗܕܟܐ ܝܢ ܗܕܟܐ. ܬܡܡ ܣܢܝܩܘܝܬܢ. So ܠܐܟܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ I am your servant، ܝܥܢܝ ܒܚܦܨܠܗ ܒܥܐ ܐܡܪ عبدك أنا، ܒܥܐ ܐܡܪ ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܪܓܐ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܘܥܒܕܐ ܝܠܗ اعتراف، confess ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܒܕܗܝ عبودية ܕܝܗ، ܒܕܗܝ ܐܡܪܚ ܡܟܦܬܐ ܕܓܢܗ، ܪܓܘܬܗ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܘܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗ ܗܝ ܦܪܡܝܬܐ، ܩܕ ܦܪܡܐ ܡܘܕܝ، ܠܐ ܦܪܡܐ ܕܘܢܝܐ، ܐܠܐ ܩܕ ܦܪܡܐ ܡܘܕܝ ܐܠܗܐ ܒܩܕܐ ܝܠܗ ܓܘ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܐܚܢܢ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܒܫܪܝܬܐ ܩܐ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ ܐܠܗ. ܘܒܥܝ ܠܗ ܐܝܐ ܩܕ ܦܪܡܝ ܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܠܕ ܒܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ، ܩܕ ܡܨܝܐ ܡܡܛܝܐ ܠܗ ܠܝܕܥܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܚܪܬܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ26، ܙܒܢܐ ܠܡܦܠܚ ܠܡܪܝܐ ܘܗܐ ܒܛܠ ܢܡܘܣܟ. ܝܥܢܝ ܐܡܪܐ ܝܠܗ إنه قد حان وقت عمل الرب، قد نقضوا شريعتك. ܝܥܢܝ it is time for you to act, O Lord, for they have regarded your laws as void. ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܢ ܟܠܗ ܓܒܢ̈ܐ ܕܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ evil، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ أشرار، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܠܐ ܨܦܝܝ، ܩܕ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܐܚܪܢܐ ܐܡܪܚ ܒܣܪܒܐ، deny ܥܒܕܐ ܠܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܚܙܝܡܘܢ، ܬܪܝ ܐܠܦܐ ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ evil، شريعة ܕܝܘܟ، ܢܡܘܣܐ ܕܝܘܟ ܕܘܢܐ ܒܛܘܠܐ. ܗܘ، ܝܐ ܪܒ، ܒܣ ܐܢ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܘܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܒܢܐ ܕܝܗ ܡܘ ܒܥܒܕ ܗܘܐ؟ ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܕܝܠܗ ܩܘܘܡܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܥܕܬܬ̈ܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܐܘܪܚܐ ܘܡܠܘܦܐ ܒܚܦܨܠܗ ܝܢ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܩܒܠܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܚܝܐ ܐܘܪܙܐ ܡܢ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ ܡܢ ܢܩܒܐ. ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܘܐ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܝܢ ܚܙܐ ܒܝܕܥܬܐ ܕܐܢܝ مثليين، ܐܢܝ homosexuals، ܝܢܐ ܡܘܬܒܬܐ ܓܘ ܥܘܡܪ̈ܢܐ ܕܚܕܟܡܐ ܡܢ ܥܕܬܬ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܘܥܠ ܓܘܕܢ̈ܐ ܕܝܗܝ. ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܐܗܐ ܓܘܢܚܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܕ ܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܕܝܐ ܡܠܦܝ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܡܠܦܝ ܬܐܘܠܘܓܝܐ، لاهوت، theology، ܩܕ ܓܪܘܣܝ ܠܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܦܨܠܗ ܝܢ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܡܠܘܦܐ ܩܕ ܒܪܢܫܐ ܗܘܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܗ ܠܥܠ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܓܫܩ ܠܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܠܐ ܗܡܢ ܓܘ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ. ܝܐ ܪܒ، ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܢ ܗܘܬ ܗܘܐ ܐܬ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܝܗ ܡܘ ܒܬ ܟܬܒܬ ܗܘܐ؟ ܡܘ ܒܬ ܐܡܪܬ ܗܘܐ؟ ܐܬ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܝܘܟ 1000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ ܘܕܐܡܪܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ شريعة ܕܝܘܟ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܐܚܪܢܐ ܒܣܪܒܐ، ܒܛܘܠܐ، ܒܛܘܠܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܥܒܕܘܗ ܝܢܐ void. شريعة ܕܝܘܟ. ܒܣ ܐܬ ܗܘܬ ܗܘܐ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܝܢ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܬ ܗܘܐ؟ So ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܕܝܐ ܥܕܢܐ ܝܠܗ، حان الوقت، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܪܝܐ ܐܬܐ، ܩܕ ܡܪܝܐ ܥܒܕ interfere، ܩܕ ܡܪܝܐ تدخل ܥܒܕ، ܥܒܕ تدخل ܡܪܝܐ ܓܘ ܥܠܡܐ، ܥܒܕ ܡܪܝܐ تدخل ܓܘ ܫܘܠܛܢ̈ܐ، ܓܘ authorities، ܐܝܢܝ ܕܠܐ ܝܢܐ ܒܕܝܢܐ ܒܟܐܢܘܬܐ. ܐܝܡܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܢܗܩܘܬܐ، ܐܝܡܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܙܠܘܡܝܐ، ܐܝܡܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܣܛܢܐ ܦܠܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܫܘܠܛܢ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܡܕܪ̈ܣܐ ܚܛܝܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܦܠܚܬܐ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܗ، ܡܠܘܦܐ ܚܛܝܬܐ، ܐܝܡܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܥܕܬܬ̈ܐ ܒܫܡܐ ܘܡܢ ܚܕܟܡܐ ܥܕܬܬ̈ܐ ܩܕ ܒܪܘܟܐ ܐܘܪܙܐ ܘܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ ܘܢܩܒܐ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܩܕ ܫܡܐ ܕܥܕܬܐ ܐܕܝܘܡ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ Church of England ܗܘܐ ܠܗ ܫܚܠܘܦܐ ܐܚܪܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܒܕܐ ܝܠܗ church، ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ community ܐܚܪܢܐ، ܠܝܬܢ Church of England ܐܠܐ community ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ. Bible study ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܩܪܝܐ Bible study، ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܝܥܢܝ ܩܡܘܕܝ؟ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܝܓܗ، ܐܚܢܢ ܙܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܩܕ ܝܐ ܡܪܝܐ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܬ تدخل ܥܒܕܬ، ܥܒܕܬ خلاص ܩܐ ܪ̈ܓܘܬܘܟ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܘܟܠܝܐ ܝܢܐ ܥܠ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܩܕ ܠܐ ܪܦܝܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܗܝ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܝܐ ܪܒ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܒܬ ܡܫܟܚ ܗܝܡܢܘܬܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ. ܐܝܢܐ ܩܡ ܡܩܘܝ ܠܢ ܗܙܐ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܩܡ ܡܩܘܝ ܠܢ، ܐܝܡܢ ܕܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܕܣܦܪܝ ܗܠ ܚܪܬܐ ܒܬ ܚܝܝ. ܐܢܝ ܕܣܦܪܝ ܗܠ ܚܪܬܐ ܒܬ ܚܝܝ. So ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܝܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܥܒܪܬ، ܣܒܒ ܐܢܝ evil ܐܢܫ̈ܐ، شريعة ܕܝܘܟ انتهكوا، شريعة ܕܝܘܟ avoid ܩܡ ܥܒܕܝ ܠܗ. ܘܐܗܐ ܝܗܘܐ ܡܚܙܝܬܐ ܩܕ ܟܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܐܢܫܐ، ܐܡܪܚ ܝܗܘܐ zealous ܩܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܘܒܪܓܫܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܪܢܐ ܫܪܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܒܓܘܓܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܙܐ ܡܘܚܒ̈ܝ ܝܠܗ ܒܨܠܘܬܐ ܩܕ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܛܠܒܚ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܪܝܐ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ127 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܛܠ ܗܢܐ ܪ̈ܚܡܐ ܕܦܘܩܕܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ ܡܢ ܕܗܒܐ ܛܒ̈ܐ ܡܢ ܟܐܦ̈ܐ ܛܒ̈ܬܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܡܘܚܒ ܠܝ وصايا ܕܝܘܟ، ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܕܗܒܐ ܘܡܢ ܟܐܦ̈ܐ ܒܐܡܪܐ، ܐܡܪܚ، ܡܪ̈ܓܢܝܬܐ ܝܢ ܛܒ̈ܬܐ. ܝܥܢܝ، لذلك أحببت وصاياك أكثر من الذهب والإبريز. ܝܥܢܝ fine gold، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ. So ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܠܐܟܐ ܒܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܘܒܗ ܓܘܪܐ ܩܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܩܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܬܐ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܝܗܘܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܬܐ ܡܢ ܕܗܝ ܕܘܠܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܢ ܕܗܘ ܙܘܙܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܢ ܕܗܘ ܡܘܠܟܢܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܩܐ ܕܝܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܝܗܘܐ ܒܘܫ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. يا رب، ܐܢܐ ܘܐܢܬ، ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܠܢ ܝܢ ܠܐ؟ ܝܠܗ ܠܥܠ ܡܢ ܕܘܠܬܐ ܕܝܢ، ܡܢ ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܢ؟ ܟܐ ܡܚܒܚ ܠܗ ܐܠܗܐ ܘܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܝܗ ܘܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܥܠ ܡܢ ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܢ؟ ܟܐ ܡܚܒܚ ܠܗ ܐܠܗܐ ܘܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܝܗ ܘܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܥܠ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܢ ܘܒܢܬ̈ܢ؟ ܒܩܪܚ ܠܗ ܓܢܢ. ܐܝܕ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܡܢܝ ܕܡܚܒ ܒܒܐ ܝܢ ܝܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܚܫܝܚܐ ܐܠܝ. ܡܢܝ ܕܡܚܒ ܒܪܘܢܐ ܝܢ ܒܪܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܚܫܝܚܐ ܐܠܝ. ܕܟܘܪܘܢ، ܒܕܐܗܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܒܕܗܘ ܐܢܫܐ ܙܢܓܝܢ، ܥܬܝܪܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܡܪܢ ܒܘܩܪܗ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܗܘ ܒܘܩܪܗ ܡܢ ܡܪܢ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܢ ܕܗܘܐ ܠܝ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ؟ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܐܝܟ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܥܕܬ، ܐܡܝܪܗ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܢܛܘܪ. ܗܘ ܐܢܫܐ ܗܘ ܓܘܢܩܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܟܠܗ ܢܛܝܪܐ ܝܘܢ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܝ. ܐܡܪܐ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܡܚܒ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܚܘܙ ܙܒܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܠܘܟ ܘܗܒܠ ܩܐ ܡܣܟܢ̈ܐ ܘܬܐ ܒܬܪܝ. ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܐܝܡܢ ܫܡܝܥܐ ܠܗ ܗܡܙܡܬܐ، ܐܝܟ ܒܝܕܥܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܡܪܐ ܚܫ ܠܗ ܦܫܝܡܐ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܕܘܠܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܬܘܠܩ ܠܗ ܠܡܫܝܚܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܙܘܙ̈ܗ. ܐܬ ܒܬ ܡܫܟܚܬ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܬܠܩܬ ܙܘܙ̈ܘܟ، ܝܢ ܒܬ ܦܝܫܬ ܓܘ ܙܘܙܐ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܘܒܬ ܬܠܩܚ ܠܡܫܝܚܐ؟ ܐܡܢܝ ܒܬ ܓܒܚ؟ ܐܚܢܢ ܐܝܢ ܕܝܢ ܝܠܗ. ܒܬ ܓܒܚ ܥܠܡܐ ܘܕܘܠܬܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ ܓܘܗ، ܒܢܘܢ̈ܢ ܒܢܬ̈ܢ، ܝܢ ܒܬ ܓܒܚ ܡܫܝܚܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܝܕܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܫܪܝܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܝ؟ ܐܝܕ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܐ ܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܦܝܕܐ ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܟܠܗ ܐܗܐ ܥܠܡܐ ܩܢܐ ܘܓܢܗ ܚܣܪ. So ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ثروات ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܪܒܐ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܐܢܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܣܒܒ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܓܪܓܐ ܐܚܪܝܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܓܪܓܐ ܕ128، ܟܠܗܘܢ ܦܘܩܕܢ̈ܝܟ ܪܚܡܬ ܘܟܠ ܐܘܪܚܐ ܕܥܘܠܐ ܣܢܝܬ. ܟܠܗ ܦܘܩܕܢ̈ܘܟ ܐܢܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܩܡ ܡܚܒܢ ܠܗܘܢ ܘܣܢܝ ܠܝ ܐܘܪܚܐ ܕܥܘܠܐ. ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ ܒܬ ܐܬܝܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، لذلك حسبت كل وصاياك في كل شيء مستقيمة. كل طريق كذبي أبغضته. ܚܙܚ ܒEnglish ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܡܪܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ، Therefore, all your precepts concerning all things I consider to be right. I hate every false way. ܝܥܢܝ، ܐܡܪܐ ܒܬ ܗܘܢ ܒܘܫ ܕܘܙ ܝܠܗ ܒܬ ܐܬܝܐ. ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܡܪܚ straight ܝܠܗ، ܕܘܙ ܝܠܗ، مستقيم ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܕܘܙ، ܘܗܡܙܡܢ ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܗܕܟ. ܘܟܕ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܡܚܒܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܓܘ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܡܙܡܢ ܕܝܗ ܝܠܗ ܫܪܝܪܬܐ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܕܡܪܝܐ ܐܡܝܪܗ ܝܠܗ ܝܠܗ ܫܪܝܪܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܢܝ ܕܝ ܕܓܠܝ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܕܓܠܐ، ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܡܪܐ، ܩܡ ܣܢܢ ܠܗܘܢ. ܝܥܢܝ ܗܘܝܐ ܝܠܗ مخالف، opposite ܕܝܗܝ. ܘܐܗܐ ܒܚܦܨܠܗ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܐܘܦ ܐܢܐ ܘܐܢܬ، ܐܝܡܢ ܕܝܢ ܦܠܚ ܓܘ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܫܪܐ ܘܥܡܪ ܒܝܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܚܙܚ، ܒܬ ܪܓܫܚ ܒܓܢܢ ܩܕ ܐܝܬ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܝܢ ܠܐ ܡܚܒܚ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܣܢܚ ܠܗܘܢ. ܘܐܢܐ ܐܝܠܗ ܢܨܝܚܬ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܠܐ ܣܢܬ. ܐܘܦܢ ܝܕܥܬ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܚܪܒܝܘܬܐ ܥܒܕܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܠܐ ܣܢܬ ܠܗ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܣܢܬ ܠܗ، ܐܠܐ ܨܠܝܬ ܒܘܬ ܕܝܗ ܐܝܟ ܕܡܫܝܚܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܗܪܐ ܘܚܫܟܐ ܠܐ ܓܘܓܝ ܡܢ ܐܘܕܠܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ. ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܗܪܐ. ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܗܘܡܢܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܬܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܗܪܐ. ܚܫܟܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܥܡܪ ܒܝܘܟܘܢ. ܐܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܓܫ ܠܘܟ ܒܣܢܝܐ ܝܘܬ، ܐܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܓܫ ܠܘܟ ܒܚܘܠܐ ܝܘܬ، ܐܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܓܫ ܠܘܟ ܩܕ ܐܬܝ ܒܪܚܩܐ ܝܘܬ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܐܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܓܫ ܠܘܟ ܘܪܓܫ ܠܘܟ ܩܕ ܫܒܘܬܐ ܝܬܘܢ، ܐܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܓܫ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܠܐ، ܚܕܟܐ ܒܫܒܩܢ ܠܗ ܐܠܗܐ، ܚܕܟܐ ܓܢܢ ܠܥܠܡܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܝܩܐ ܕܚܫܟܐ ܫܪܘܝܐ ܠܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܩܕ ܥܒܪ ܘܥܡܪ ܓܘ ܦܓܪܘܟ ܝܢ ܓܘ ܦܓܪܟܝ ܘܓܘ ܓܢܘܟ ܘܓܘ ܪܘܚܘܟ ܘܓܘ ܪܘܚܟܝ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܟܣܠܝ. So ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܗܪܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܒܗܪܐ ܟܐ ܚܙܝ. ܐܝܬ ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܗܪܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܥܠܡܐ، ܐܝܢܐ ܒܪܢܫܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܘܚܒ ܠܗܘܢ ܚܫܟܐ. ܩܡܘ ܣܒܒ ܐܡܪܐ ܦܘܠܚܢܝܗܝ ܒܝܫ̈ܐ ܝܢܐ. So ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܗܪܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܒܗܪܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܦܘܠܚܢܘܟܘܢ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܫ̈ܐ، ܐܠܐ ܦܘܠܚܢܘܟܘܢ ܝܢܐ ܛܒ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܠܐ ܣܢܬ، ܘܠܐ ܣܢܝܬ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܬܬ ܚܪܒܝܘܬܐ ܩܐ ܚܒܪܘܟ ܘܩܐ ܚܒܪܬܟܝ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ، ܣܒܒ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܫܝܚܝܐ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܢܝ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܫܝܚܝܐ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܚܪܒܝܘܬܐ ܩܐ ܚܒܪܗ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܐ ܫܪܝܪܐ ܘܗܡܢܐ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܚܪܒܝܘܬܐ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܢ ܐܗܐ ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ، ܟܕ ܝܗܘܐ ܚܘܒܗ ܫܪܝܪܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܘܦ ܩܐ ܕܫܡܢܗ ܒܘܪܟ ܠܗ، ܐܘܦ ܩܐ ܣܢܝܢܗ. So ܐܢܬ ܐܢ ܝܘܬ ܟܪܣܛܝܢܐ ܫܪܝܪܐ، ܐܢ ܝܘܬ ܟܪܣܛܝܢܬܐ ܫܪܝܪܬܐ، ܐܣܝܪܐ ܝܬܘܢ ܒܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܣܝܪܐ ܝܬܘܢ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܚܕ علاقة، ܒܚܕ relationship ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ. ܐܢܐ ܠܐ ܡܪܐ ܩܕ ܐܙܠܬ ܥܘܡܪܐ ܐܚܟܝ، ܠܐ. ܐܠܐ علاقة ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܚܝܠܢܬܐ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܨܠܘܬܐ ܘܒܨܘܡܘܟ ܡܢ ܡܪܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢܬ ܚܪܒܝܘܬܐ ܠܐ ܡܨܬ ܥܒܕܬ. ܘܐܝܡܢ ܕܠܐ ܡܨܬ ܥܒܕܬ ܚܪܒܝܘܬܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܝܩܐ ܕܒܗܪܐ ܕܡܫܝܚܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܝܠܗ ܒܝܘܟ ܘܒܝܟܝ. ܣܒܒ ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܗܪܐ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ. ܘܐܗܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܒܝܬܐ ܕܥܒܝܕ ܠܢ ܐܕܝܘܡ ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܙܡܘܪܐ 119، ܘܒܝܬܐ قطعة ܕܥܝܢ ܫܒܥܝ، ܡܢ ܓܪܓܐ 121 ܗܠ 128. ܨܠܝܬܘܢ ܒܘܬ ܕܝܝ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܛܝܐ، ܩܕ ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܗܝܪܢܢ ܓܘ ܟܠܢ ܚܠܡܬܐ ܕܥܒܕܚ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܝܐ ܘܚܩܪܐ ܕܫܡܗ ܩܕܝܫܐ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܘܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ.